Me kambura kutja mu ri nawa. Ndino ndi me vanga okutara kovanane vetu mongamburiro, okutja ovanane vozokereka, ovahonge, ovaevangeli, ovatarere, novihako avihe mbi mu kara na vyo mozokereka. Ndino ndi mape ya e yata kouhinauke, nu arikana, ka ndji ri ondando yandje, orondu me vanga okuhonga nokutwa po nawa kutja vi tu yenene okuyama ovandu vetu mbe hungire eraka retu, mbe ya kweṱe okuyekuvaterwa. Mbi nongamburiro movanane, mbi nongamburiro movahonge vetu, mbi nongamburiro momundu eye ngwa kambura mokambo ketu nga. Pwami, oiri imwe mozomberoo zetu tu haama, o kara nomundu ngwe ya a e nouzeu mbo, mo munu kutja vi ouzeu mbwi mape ya rumwe tji mwa kambura omikambo mbi, a yenene okuvaterwa, poo a yenene okutjendja omiano vyokuripura, kutja vi ma yenene okunyotorora omuinyo we, tjoho ma tara kutja vi ma katoṋena pi. Posia mo nao rumwe o kara nomundu ngu ma tja vi, posia ami okereka yandje ami mba raerwa kutja vi hi sere okutjita nao. Nambano omundu tji ma tja nao ke na kuzunḓa noho. Posia pe kara oviṋa karive mbi hepa ounane warwe mbu he ri wozokereka, me tja vi nao? Ngatu kambure omukaendu wina ngwe ya ngwa eta omuatje we omuzandu, eye ngwa tjerewa moskole poo mohostela me kara, iyomatrone karive ndjo. Nambano omundu ngwi rumwe wa twarwa kokereka karive ndjo. Eye tja i kokereka ndjo, omuatje ngwi a kakohwa uriri mozombari, a kumbirwa, a ungurwa oviṋa mbi sokuungurirwa po mombepo poo mongamburiro. Omundu ngwi porumwe a veruka nu, posia mourizemburuka, eṱe mu rire kutja psychologically, omundu ngwi rumwe ke ri nawa uriri, poo omuatje ngwi ngunda ke ri nawa uriri. Omundu ngwi mena roviṋa mbi rumwe mbya kaenda ku ye, omuatje ngwi a utu okunanukirwa ovakwao ovazandu, mena rovitjitwa mbya tjitwa ku ye, which is part of sexual trauma, otrauma ndja kaenda ku ye morukatuko, nosexual trauma. Okutja nambano omuatje ngwi okukumbira nokukoha mozombari poo nokuvetera mape ya mondondo yongamburiro ai yama, mena rokutja ami tjoho hi mu pange mombepo, posia mondondo yopsychology tu tjiwa kutja vi ovikwaye rumwe matu sokutara mo, kutja omuatje ngwi rumwe tu tara kutja matu mu yama vi, poo mape ya a kara vi ma veruke momuinyo pondondo ndjo. Okutja mo nao oviṋa tjiva mbi tu sokutjiwa kutja vi oruṋe oviṋa opu me yandere nokutwara komukwetu. Ok, me mu pe otjisanekero tjandje. Ami hi yenene okuungura nounatje outiti. Tji mba eterwa omuatje wozombura 10 kehi, mena rokutja vi karupa rwandje mbu mbi yenena okuvatera omundu, mbi hinda kozosocial worker, either zogender poo zohealth. Mena rokutja vi tji pe notjitjitwa tja tjitwa komuatje ngwi, omuatje ngwi u ri kehi yozombura 16 moNamibia, u sokuhindwa kogender, ozosocial worker zogender, mena rokutja vi ocustodian poo omuatje wohoromende. Okutja ovandu mbo mbe mu kuramena po tji pe notjiposa tji matji ya, ombe toora omuatje ngwi okumuprepare kutja vi tji ma i kokota me ritjindi vi, poo kutja vi tji pe nomapuriro ngu maye ya, tjandje owo mbu mave hongo omuatje poo okuhunga omuatje ngwi kutja vi ma yenene okupaturuka. Ok, okutja mbi tjiwa kutja aa, omuatje rumwe ami kwami wozombura 10 tji ya karira otjiposa tji matji hepa ozoporise poo ovahonapare varwe, mbi tjiwa kutja vi aa, imba mba yanda, nambano me sokuyandja komundu ngwina. Okutja atu tja vi oreferral system, mo munu nao nu. Tji pe nomukurundu ngwe ya mba ngu tatumisiwa ponganda yovanatje, poo yomuhoko, poo yomukaendu, poo yomurumendu, ami mena rokutja vi karupa rwandje noho, mbi tjiwa kutja vi me hindi kozosocial worker zohealth, orondu ozosocial worker zohealth potuingi ve tjiwa kutja vi tji pe nozondjuwo poo ozonganda inḓo zongurundu, opi ku pe noruveze, nu rumwe ave mu twa kowaglys. Mo munu nao nu, pe nokanatje ku ka nambirahiwa, omukaendu rumwe we ya mba, poo pe notjambo, okanatje nga katu tjiti vi, ozosocial worker zohealth, mena rokutja pe ya omuatje ngo a toorwa, a kakara mohospital, a pewa oviṋa, ngandu tji wa munu oruveze ku na imbo vogender. Okutja nao tu ungura kumwe nu, tji pe ke oviposa ovingi noho atu twara kozoporise, ozoporise aze tjiwa kutja vi okuzira mba mave twara, ve twara pi. Okutja otjiṋa tji tu tja vi the referral system, okuzira mba ngandu mba owami, okuzira mba omundu warwe, imba okuzira mba omundu warwe. Oviṋa mbi vi vatera, nambano oiri imwe mozokereka zetu, omundu ngo u panḓera pomundu kutja vi eye ma pangwa i ami, ma pangwa i ami uriri, ke na kuyenda kwarwe. Katiti pona mbo noho, pe yarura omundu ngo mu vaterwa kombunda, handje tjiri ngunda mo nangarasi mo yama ko na kuyama. Hi na kutja vi onavi okukumbira omundu, hi na kutja vi onavi okuvetera poo kukoha poo mbi mu tjita. Mena rokutja ami mbi nongamburiro mu vyo noho, mara pe noviṋa karive mbi mo hepa ombatero komundu ingo warwe noho ngwe rihonga momuhunga mbo. Kanavi okutja ko na kutjiwa kutja vi ngo tjite vi. Ove oiri u kara nomundu uriri, nandarire ami mbi kara nomundu uriri, we ya mba u nouzeu, ami mbu mba hara okuzuva momuinyo wandje uriri, e ha tjiwa kutja vi hi tje vi. Monawa, e yandjere omundu ngo okuserekarera, hamba e mu pe oruveze kutja vi kako, pu imbi na imbi mape ya me hepa ombatero, nousemba woye me yenene okutona ongoze komundu ngwi na ingwi, mape ya ongu me ku vatere nawa pouzeu woye mbu u na wo mbwi. Onawa okukara nao, mena kutja vi, komaandero weyuva kaohunga na ami Marcella nu, ohunga nomundu ngwi ngwe ya ku ami kutja ma vaterwe. Okutja arikana ngatu haṋe kutja vi oruṋe tji me yenene okupanga omundu poo kuvatera omundu, poo oruṋe tji me yenene okuhinda omundu ngwi komundu warwe. Nu noho omundu tji ma kotoka ku ove, ma vanga ozongumbiro uriri, kape noumba noho. Tjiri, tjiri, kape noumba. Mara pe noviṋa rumwe mbi kaenda momuinyo womundu, ku ye omuini, mbi he ri mounambepo poo mokurowa, eye mbi e hepa okuvaterwa nawa uriri psychologically, rumwe i ozo social worker poo i o psychologist, mona pu me vanga okuhita mbo kutja vi, ngatu kengeze kutja vi hapo oruṋe tji mo yama, nu karuṋe tji mo yama. Nu noho ngatu kambure kutja vi, u nomuatje ngwa tjerewa, wa tjerewa omurumendu nu, omundu ngwi we ya komurumendu omuhonge, omundu ngwi rumwe we mu twa ko eke kotjiuru, me mu kumbire. Nambano rumwe omuatje ngwi eye tja tjerewa nu, omundu ngwi we mu handa kotjiuru, okutja ngunda amo kumbu omuatje ngo u uta okuyezera, ma riri, mena kutja vi, it's part, omundu tja ri motrauma nu, they have reoccurring thoughts, omeripura nga ye kotoka. Okutja rumwe tji mo mu ṱunu pona rumwe eye pa ṱuninwe, tji ma tjitwa, tji ma tjerewa, oviṋa mbi rumwe kanaa vi piti. Okutja noho okupura kutja vi hapo, tjina ami noho mbi tjiwe, mo yenene okuhungira ku nomukaendu poo mo yenene okuhungira ku nomurumendu. Mo sokupura noho kutja omundu eye ma rire ogemaklik okuhaama okuserekarera ku na ove. Arikana, at the end of the day, komaandero weyuva, tu vanga okuvatera omundu, kakutja tu kambure omundu ngwi, tu ripambare motjari kutja vi kako omundu ngo we ya ku ami ma nyotoroke nao, owami. Eṱe tu vanga okuvatera omundu uriri, atuhe uriri mbu tu ungura ku novandu, ii kutja oweṱe poo ovanane mombepo poo mongamburiro, posi ya tjiwa kutja vi oruṋe tji mo hepa ombatero, na ove omuini ngu mo vatere. Ami noho tjivyendji uriri mbi sekama e i kovakwetu kutja mbwae, imba na imba noho hi na mutu, hi na kuyenena nawa, okutja monao tu ri mba atuhe okuvaterasana. Nu ami tji mbi nomundu ngu ma hepa ozongumbiro, mbi tjiwa kutja ya me hindi ku uṋe na uṋe noho, onao uriri. Okutja ngatu kwambasane omake kumwe, tu vatere ovandu vetu, kutja omundu ngwi ma veruke, ma kaende komurungu, a ha tu ripambara motjari kutja vi omundu ngwi tja veruka nai owami, mara kutja vi porumwe, handje ko na kutjiwa kutja vi otjiṋa otjiuna tjomurungu woye, rumwe ouzeu mbu ri po mau hepa ombatero yarwe mbu he ri owoye. Okutja muna mba ha kuhonga nao, nu ngatu kaende komurungu okuvatera. Arikana, hi ya nyengurisa ongamburiro poo ovanane vetu, mbe vanga okutwa po nawa uriri tu hongasane, orondu katu muna oruveze rokuhongasana. Okutja, karee nawa, ṱizasanee, amu tatumisasana, matu hakaene rukwao, okuhepa.